Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu no skangther wo khaphang khakchangmo yaphaih ou. Akhe tini nrao joto mma-mpha takhu mkhu no kautma thai thai su sakhnari choungmo khe bo se. Lai thanngnai yo uaingsa rao, NCC student rao, brao dance khe ou, brao performance khemo se chini Bru ni hojagri dance no se brao khe msa mi. Himba abo brao msamo se, jat chini Bru ni hojagri bai pho no mile ya, chini mendol wo, abo jama brao msamo jama tal pho no kroi khe ye, buju kroi khe ye brao msa ye chini Bru jati manang wo lachi nuh anima khe ye brao bodei khe ye msa ou. Are ong ba panda wo takhu rao mkhu rao ma rao pha rao ta wo brao brekhe ye msa. Chung joto si ya nima bai, chung joto nailai ye naigra na. Hei, bodei khe ye brao performance khe ou, brao bodei khe msa ou, bodei khe msamo ni tate wo, tini chini Bru ni culture nosto ong ye thanngmaimo lama pho no tongnai. Are ong ba panda wo, bo no sungthaoh ye, ruhthaoh ye, chini BSCO ni houhgra rao, bo no initiative la ye, step la ye, bodei khe ye brao ruhthaoh ye zai khe ha. Abo dei yo no, sungthaoh la ye, ruhthaoh la ye zai pai pore sing khe, uaingsa chini Bru jati ni sahka wo bodei khe khoma saing ou. Are ong ba ye uaingsa brekhe khoma saing ta wo chung nailai ra na. गुड मॉर्निंग एवरीवन, मैं एनसीसी कैडेट विकास सिन्हा, कैलाशहर कॉलेज से। कल हमारा 23 से 25 तारीख तक हम लोगों का एनसीसी फेस्टिवल में होजागिरी डांस परफॉर्मेंस किया हम लोगों ने। वो सिर्फ एक कल्चरल कंपटीशन था, किसी का सेंटिमेंट हर्ट करने का हमारा कोई इरादा नहीं था। होजागिरी डांस के बारे में हम लोगों का इतना नॉलेज नहीं था। किसी का सेंटिमेंट हर्ट हुआ हो तो हमें सॉरी, आगे से ऐसा हम लोग नहीं करेंगे। थैंक यू। Hei, taoh wo, uaingsa rao bodei khe chini sahka wo khoma ma saing ou. Mami sing khe abo student rao msamo, brao msari ye je khe pho msa tong thung hing chung nai ye tongnai ya. Chini jati ni sahka wo le, tini, chini jati ni sahka wo je ja khe being samung pho, loge loge chung bodei khe initiative la nang ou. Msamung pho, rchahmung pho, msuhmung pho, je ja pho chini jati ni sahka wo se judi, hamyama chayama khe a sing khe chung bodei khe nangkhruhlai nai nang ou. Chung bodei khe tuithe lai ye, bodei khe sakthaih lai ye chung zai khe nai nang ou. Bo taoh wo zai khe ye tongnai chini BSCO rao, brao jati no maya chá ye, jati ni ba panda wo bo le lachi nuh anma slái hing ye brao sakthaihmo bai se, bodei khe ye, brao chini jati ni sahka wo, khoma ma saing ou. Are ong ba panda wo, takhu rao, mkhu rao, ma rao, pha rao no joto no siri phi ou. Bo chini BSCO rao, taoh wo bodei khe jati ni ba panda wo step la ye tongnai rao ni sahka wo chung joto prathona khe na, tre buskang wo pho bodei khe chini jati ni sahka wo hamya chaya khe khenai rao ni sahka wo le brao juge ni kplái khe samung tang ye tongmai nai, jati no rokhroh ye, krokhroh ye toimai nai ma ba panda wo no joto no, siphlai tongnai bai prathona khe ye nai ba panda wo tre buskang wo pho sukti mai ye, khorang mai ye, tini kaham khe samung tangnai ma ba panda wo joto, je maimo dei, je gothemo dei khe chung prathona khe khruh na hing ye no joto no siri phi jan se. Khakchang ha.